Channel te nan sama ton lei, na feka. Tao! Woo! Hute! Hut! Kampanha CNRT es Tumin, kampanha CNRT es Tumin. Kota ba 12 ne. Hute! Tao!